King chi nang king lo o. Rai na khou ai rui na salam ni mi tha. Aniu advance Christmas ai date 1, 2 khou aniu salam ni. Mi kata atuang partner rui na asai kaling sang pau ni. Nai hai. Sutui na sukai e. Hei mi ganv kata aniu hei worship hini lo the tui tui tuang azu. Sum ganv khou kalum, kalum kai mi ganv khou. Khwan akhat khou tiwang e. Hei kiu akum bo ki ntoi kaniw khou barap zuan khou klok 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 ni ni so. Hei tuang khwan de tui khou tiwang khou e. Kum na ai Ravguangc khou hei nai e. Poubauhmei hei tabui khwan cho. Ai kabok hei thay mak khe. Ai nsuan ni dai. Klok klok mi na thu. Thay la wa. Ai hei pi tuang Ravguangc khou huay mi ganv khou Ravguangc ni na khou. Tiwang kare. Nang tuang partner, nang sai kaling sang pau dai ha. Army rui na. Zeu lau lang mi ro si phu ma mi. Nang ni huay na, hung na e na. Hei kum ni ga ni khou ai ka sa. Kum ai a kum ma army rui na mangui zau kum. Huay na i padak khang ai rak thai na lai. Na sa mi ga khou. Khwan na khan na masang. Klok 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 ra na ya chi na. Bita. Din na sang hai. Siu na din lau pune nang ning lung gai riam. Nang sai tuang. Zau kum ta army rui na mangui zau kum hiu ni ra mi tuang zau kum ta army kha. Hei tat ti aman khang ai. Delau ni thai. Ravguangc na khwan khai bang da tuang. Pi ganv ta te. Tabui kup ni cho, bawak mai. Nganiw kalum kai da rau. Aniw hat mata khat. Kalum da khou te twna. Pi nai au kaniw ni. Ni di kai ha. Ka de. Kalum tina. Pi ganv cho. Akhou than tia theng a khwan te ding ngu nge na. Thank you. Hei, nang sai kaleng sang pau khou. Army ta hau ra te, kabiu rap ti thau. Kumme te te, katat tabui nung si ram su ram te agala khai. Sang wong kani nin ma, Sudan ni tuang ram thai. Na, ma salau kan. Mi ta aniu tuang. Advance Christmas tuang. Lau tau, mai akhan ni. Kalum kualau kan mai. Army rui na zau lau lang mai. Ro si zau kum ta. Tiak ma lau kan thai. Hei tu rui na kualau ka thai. Sai kum, Advance Christmas khou. Kung ni aniu nai lung the, program swluai the. High command theng na order pat tuang the. High command rui na order pat mei, town command mei buai lung khou. Order tilau tuang e. Asai mian ha, start keu mei, Zuni calendar khou ta, date 1 khou, start keu mei rai lung the, one Christmas sw puni twna, hi lau kahak tina. Mi te, swlau mak khe, tabui tuang problem nai twna, o, tabui tuang suai ni nai bo, twmei ha. Aniu khou ni clarify swlau ra tuang na khe. Kum timei tu, high command hei, meeting kon sw hei se. Meeting kon sw ra, hei tabui thia ta kai khou so. Twna aniu hei, kakhat hei. New Year kanai, ha, Christmas tu asai rui na last day hei, kummei tu New Year kanai kang khou start keu hei, sik si la na hung bam na thau. Kadat chau ma tu kumna phai sui ba sui ni pan. Hui da report asap wang da re. Zadian thuan ni pu kanai, wa siam nung pu tani, sik si la na. Kani kazek la ni tha. Hui te nkuiri guay tu aniu hei luai ngam the. Mi zang khrena. Thai makhai assignment ha. Pastor bam puni ni, deacon bam puni ni. Hei su mi zang ka ham. Kalam tu aniu tuang hei kaman na sapa mi tu. Oi, noi lung. Kale padat pang na bam mai na tu bi zang khrena. Hei di. Alea ka biscuit thiam ko ma. Ka khou, biscuit duam ri bana, biscuit lia lau lana. Mui khang duam lau da so. Alea nung tu ti pung hei na, nai lo hak bam khou. Biscuit kau te duam nau ta ri. Mi hei nungai ma hak pi zau kha. Kum tu kau kama nai bu nung ta. Dui me ahat ti lau kan he. Kadau sora pasut su tho. Kau kama tuang letter head khou kuma hi lau the. Hi lau mi ta. I order. Shoot him. Hei ta ni khan na order na suan. Ai. Kawan le, hei tu ni. Sini wa ni, ni tu leader di sao. Order is order. Order is order tu ra ko. How can I? I cannot. Kong si thei, kami ki tu aniu. Audience ko na, nge lau na. Kaniu ta kat ni tuang na puni, kat tau ni tuang na puni, su ma khang. Kabu kat phu lau bam si ni, kapi kat phu lau bam si. Khat ma khang hei na. Hei ha. Sini wa ni, ni tuang leader sum za, rana. Ni. Akho ni upai ni la, na. Kapi kat phu bam sin thai pa kan ni. Atuang request. Sura atuang khat. Thang ngai, saya. Next one, next. Kumna kanei ni khou. Aniu na khat fasting bam ni kan khou. Khwan na khai guang na san. Tring tuang na. Khwan sai tuang na khwan ko khwan. Tring tuang ma me khwan tuang cho na. Sara ko. Hey, pastor ha. Pastor, scooter thau pa ko lak suk ra riu. Kalam tu, pastor gari ye beu e. Lak suk suk ta hung ding na. Mi nung ta, gari liu nung ta. Ani run zian nai, mazu purina, ta kya ma ngan di ke su su zau ai. No, tu pastor hai. Kata la ka su ta hung dian na, ka hung dian na. Eh? Azu pu tuang ro suai, hei nang ta kau hung ma hei ko. Oh. Hei kum me tu, zo huri ta kiau ta ni di. Zo huri ta kiau, pa na. Ni di ke sa, so da san he. So da na lo ri rai ne, ei, nang tuang pastor le, mi gari, nang tuang a, bu me, hung ga, mi su kan dia, rang kan dia, tang ta. Sui ha na tu sula, tu me na. Tu pastor ke ni, sai ke tu. Ram wen than the the, hung hai na, kamei lum mi, dai the na. Kamei hung a thau na, ta da na. Hui ke tu, lak su lau ni me, ta na. Freestyle khou tu na. Kamei tu, tuni, ro kalum thuan tang, sans ko tu tina khat. Ko kata keu mi na tina kalum thuan na. Ta padara ko pastor tuni, bazar pathuan na. Han bazar, "Oi, pastor nang ni, tui sula na ko." Wo diang da. Wo na diang da ra tu, ti ko tu. Lo, wo ni ye. Hey, pastor nang. Ai nang tuang gari di ke salau kan ata sui ne. Pastor ra ra de khom me. So ni ha. Ai tu bel na. Kau hu la nai tu tu. Ri, pandai lo. Ya. Ya, pastor kamai, kakhan na the. Eh, mi gari hai. Mai sin sang the. Sui pun hai na. Kuni zuan na lage. Kathai ka lau na. Thau kum mi lo da mi mi na tha. Ni te sa na ka ke na te sa. Hang kuma, kamai pau ta. Ti thau ka do rai o. Bek mai bek mau mi thai. Ko ni bek la mi tu mani ka. La ka su sum ta kum. Hei ko mi scope ta mai lo ba ma ra. Ti na pastor lan de. Ba ne thon ko we. Ni lau bam khang ka den. Teo ha. Aram khun that ka. Pok lau kura. Timothy ha. Pass para. Pass. Division huang zoi na. Kra ka tu kamai ha. Rok lum khang. Pang ti pan pu den khou. Tik, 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 pat ka di ta. Pang ti pan pu. Eh, klok hung sai, kum e tuang. Phun zek pan ha. Katuang sa khung thu den na. Timothy ka sang pala nga pa sa. Kalo ma. Ra kalo ma tu ni nuk la kha. Tu ma tu, tu kun si nung kalum sam la kham de. Nung pa sa. Reng tu kum ma, tu tena. Reng ni huan na tena. Mi ram tu percentage 80, 95 lo bang tu. Huan na ra ti ke. Tu kamai ni try ni da ki katuang sa khung de na. Sa khung de ma tan na tu de ni. Ta aspam si pam tu. Reng huan ni tu fast the tu tena. Percentage, lev nunc tuang, student nunc tuang percentage ha, mark ha. 80, 90, tum ta ni kahek, kahek, ta kahek ni, so, katuang wa han khua. Wana tuang so de, hei di na ti. Wana tu, pass wa mi ge, hung ge ta ni. Kaniw tuang sa khung ta, pai na tan na. Lok lum sam lok kan e. English ni ka sa, ro. Okay, okay. Eh? Zero pa ki, asai speaker, tui na ro na. Kamai ni, ata sa tuang de, mei zan puan hung la sa ria tuang pu e na. Ro zan puan na kum a san hui sw ni sw ne. Ka khan liao. Mei zan puan hung la, si hu zan puan na. San hui sw ni ni. Ui phu zan puan na sw. Kumna kanai mi khou, kan thai thai kan la. Pam pu, ganam nung pu ni, pau kari ta. Pau zat ri ra mak ge. Pau kari ta. Nung kari na. Thun ku lung tuang rizan na. Pada san hai, kuna lam sa ra na. Oi. Thun ku, kamai hai thun ku lung tuang rizan para, ti te thun zing, kara thun para zau ni. Na, the lam sa ra. Rizan pa hai tu thun ku lung tuang kiu akum hina te. Hung dam muay de. Hung dam muay de. Hai de na. Pas su le phin su le na ni sa mu ga na. Lung ku lung ku mi zan ko. Na hina ta hung dam muay de. Klam tu hung dam muay de tum. Pas te hung dam muay de tu tu ni da. Sam mi pa hung dam muay de. Kumna kathumh khou, sai mi nai bam thang na, mi na swmei kaduan gay a, rizan gay na guang mak e, Trinity khou. Ring katu mei first, second, third, tu lou mak e. Mi katu rizan hei gay na guang ra the, kapau e na da. Kaduan e na. Akum chang tuang rizan, kapau mai pass sw the. Pass sw hi a. Guang ra. Oh, pau pass sw hai. Mai the, mai the. Sai a, mai. Ram tuan tuan the, la pa ro, la pa ra. Luang thang. Rak khasi, sen na bang ni, sen na ni tu. Mu sw na so. Ai luang na ni. Tu bi tu mai lan so. Zang kuang. Tuai ta. Tu bi. Guan na, kabon ta nai, guan na, guan num la, zau phung. Guan rap zau di ta, katau pa sw mi gang tu sa nai na. Zau phung phung, zau phung ma, guan na kadin. Kapuai sa na kadin khun de, sa na ba. Numei ka ala tu ma ni. Kadin khun, kong, karoi ta. Kong kai ra. Kabon nin kani kazam, kazam ni na bang na, Christmas nung ka lian na tu tu wan tu. Ai, hei ta sala rai, ni man hei na. Ni rock lung sa, mei zang puang ra, ni ra. Hei, mi na ka doi ka, a sum tu. Is, ani ye thang ni, kamei sa ta de, ka doi na na. Kun pa sw kum dap mi tuang nai the, kamang ri de la ho na. Kamang ki sini, kamang le liang na kazau rei, na nai de nga. Nung sa kamei, nung sa hei lion ta rei na. Tiger rui na kamang leng ta de nga, nung sa kum ta ni de, akai. Ai na nga. Nung sa hei, lion hei, hei zang khou, kahiu ai ning cho ni. Wana karai katuk katuk, thak phung thak phung bana. Ka mui pian kai bani ke. Koi ni hok pat pat ka hok pat pat tak tau. Nung pau ai ring mam sa ta. Nganiw pa swmei tuang, khou, kai khou ring zan tu, tu tu ki de. Twna, ta de katau ni nai la hang a kumna, suang da da tu ni hei, twna, niw lung gay dau tuang hei. Ni, ngai ni. Nung ngai. Don't worry. There's many things. Marung pumei lana ni ai sa nga thay lau e na. Marung pumei. Ram ni tuang lat ke ni na ho a ha ni de. Nang ki, eh? Nang ki pan ram marui nsau e. Pana hou ga lau. Nang mi ka, nang kwai pan ram ruai, aliang la ram marui twmei thu ruai ta na. Ruai nsau e pana alai ana tu zau na si. Hei! Hei ung keu, nang ki pan ram marui nsau e. Pana hou nga la. Hei mi na tu, mi amu tu, dan nu mang mi la de. Eh, dang, dang, mi ko. Hei kumna, asai ha. Ringcthuilipu, Liangdimi swmei, ganv sang tu sui hang ni nai dou e. Ma tu tau ma ni nai the. Kaganv khou hung lam ma ra, tara lam mi tho. Man sa re, nang na tho. Ringcthuilipu hung lam tu e. Tian tian kai. Kai si na. Mi, mian mai mi hui tu. Okay. Karo zo ni. Bem si si ni. Hoga. Karo zo ni. Kalam tu. Oi, ni thu mamam tu the ngang thu. Sana. Nam su mo gai, rai na ngang tu ra ti tho na. Ku wa ngai chen dum tho na. Ringcthuilipu swmei ha su sui de. Kaganv tu mai sin thay na. Kuling tu hei kop ni mak tini nu mak e. Saruang khou a, mei si mi khan dai kana, taanv tuang progress and conclusion tuang le. Mei luan mi ro na le, tu bung na tak mak e. Saruang tuang e na. Mi hei Ringcthuilipu ta, ngalung phung lau ria. Phung lam ni sa dai. Kumna ngalung phung lau khou ria, nang nai mi ni ga ha de, kalam tu, an se asaro hi. Right, eh? At least, swlou mi lang na tu kumna, luilou mi sw kalak khou. Kumna, kaganv ni gau sang mak the, pasang seng khang nung he tu.